بسم الله الرحمن الرحيم. Абу Мухьаммада витр ламаз мас ракаӀат хуьлу аьлла хаттар динера. Витр ламаз чӀогӀа деза ламаз ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Аллахь шалза терахьехь ву, шалза дерг дезаш а ву и, цундела витр ламаз де, хӀай Къуръан охӀла». Кхин а боху Делера салам-маршалла хиларо: «Витр ламаз лардийр ма дац муъмин стаге бен. Ийман хиларан билгало лерина цо витр ламаз лардеш хилар». Парз ламазаш дӀадевллачул тӀаьхьа уггаре а дезачу Ӏибадаташха ду витр ламаз. Пхи парз ламаз дӀадаларца а, цунна тӀаьххье догӀуш ду витр ламаз. Духьа а, иштта кхидолу ламазалла а хьалха догӀуш ду и. Цуьнан уггаре а кӀезга барам цхьа ракаӀат бу, ткъа уггар а дукха цхьайтта я кхойтта ракаӀат ду уьш. Нагахь санна цхьа ракаӀат дахь, бисмилла а дешна, тӀаккха къулх доьшур ду. Цул тӀаьхьа рукуӀе а вахана, хьалавогӀур ву, юха ши сужуд а дина, эттхьиг а дешна, салам лур ду. Амма кхо ракаӀат дан лаахь, тӀаккха шина кепара дан мегар ду и. Дуьххьарлера кеп иштта ю: ши ракаӀат ламаз а дина, салам а делла дӀадерзор ду, юха деккъа ша цхьа ракаӀат витр ламаз а дина, салам а делла дӀадерзор ду. Ткъа нагахь санна кхоъ а ракаӀат цхьана саламца дерзо лаахь, тӀаккха хьалхара рукуӀ а дина, шозлагӀа ракаӀатана хьалатоӀур ву, юха шолгӀа ракаӀат а дина, эттхьиг деша охьа а ца хууш, кхозлагӀа ракаӀат дан хьалагӀоттур ву, маьркӀажа ламазах и тара а ца деш. КхозлагӀа ракаӀате хьала а гӀаьттина, юха и ракаӀат чекхдаьлча, эттхьиг а дешна, салам лур ду. Иштта кхо ракаӀат дина хуьлу уьш. Ткъа нагахь санна пхи ракаӀат дан лаахь, шиш ракаӀат ши ламаз а дина, тӀаьххьара деккъа ша цхьа ракаӀат а деш дӀадерзор ду. Иштта дисина дерриге а ракаӀаташ тӀаьххьара цхьа эттхьиг бен ца доьшуш, цхьанне дан а мегар ду, кхо ракаӀат цхьанне ма-дарра, 11 ракаӀате хьалакхаччалц. Ткъа витр ламазан хан, хьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀайолаелла, Ӏуьйра ламазан молла кхайкхалц ю. И ерриге а витр ламазан хан ю.